कहो ए भौजी, तू नैहरवा से कब आयु है? कहाँ हम अपने नैहरवा गए? लेकिन तोहार सास तो रहिया में भेटान रहिन, जात रहिन पियाज लावे। उनसे पूछे कि चाची, तोहार पतोहिया घरम बाय का? तो कहे लागिन, उ तो अपने भाई के साथे कलिहे नैहरे चली गईन। उ तो हई चोट्टिनिया बताइस है, तब हम जाने है। सबके जनैबू का कि अपने मनसेधू के जेबिया में से हम पैसा चोराई थे? कहत हई भौजी, तोहार सास तो बड़िए झुट्ठिन हईन। तोहरे सास से तो अच्छी हमार सास हईन। पतोहिया के दिन रात कमवो में रेताए रहिहें, आ जल्दी केहू से बोले बतियाए नाय दइहें। तोहरे तो कौनो देवरान जेठान नाय हईन, कैसे अकेले कमवा तू कइ लेथिउ? हमसे तो नाय होई। यही मारे न भाग के चली आई थे अपने नैहरवा। ई का होत बा? यही मारे ससुररिया से भाग के नैहरवा आवत हियो कि दूसरे घर में जाए कुटनपन करो? चाची, बड़ी जल्दी पियजिया लेके चली आयु। खनवा अपने बनैबू न पतोहिया बनाई? माई बाबू के हई हम नवाब बलमू, माई बाबू के हई हम नवाब बलमू, भोरे से जिया पे चाही गुलाब बलमू। Good morning कही के जगाया बलम, good morning कही के जगाया बलम, हमके गरम गरम चहिया पियाया बलम, हमके गरम गरम चहिया पियाया बलम। गुड मॉर्निंग कही के जगाया बलम, हमके गरम गरम चहिया पियाया बलम। का बताई बहिनी, झाड़ू बहारू करे के तो हमार मना एकदम नाई करत रहा, लेकिन का करी, मजबूरी है। काहे कि हमार नैहर नाही न है, ससुरार है। नैहरवा में चाहे कमवा करी चाहे ना करी, लेकिन ई ससुरार है, ससुररिया में तो कमवा करही के पड़ी। यही से ना कहथिन कि नैहर के सुख ससुरारी में कहाँ। इहे देख लो, झाड़ू लगावत हई, जबकि नैहरवा में एक लोटा पनियो उसुक के हम नाय पियत रहे है। दू दू ठू हमरे भौजाई हईन, दरिये खाना, दरिये पानी कुल लाके दे जात रहिन है। और वही दरी पे ससुररिया में देख लो, जाए के उल्टे हमही के पूछे के पड़त है, "खनवा खात जइबू?" ले जाए के दरिये खाना पानी सब दे आओ, तब जाए के खाना खात जइहें। पता नहीं कैसे आज उठे में तनी हम्मे देरी होइ गए, जबकि सवेरवे हम उठी रहे हैं। तनी अस्कताए गए रहे हैं, सोचे 5 मिनट तनी और सोए लेई। उहे 5 मिनट सोए का कि अँखिया खुली, देखे 7 बज गए। यही से कुल काम काज करे में आज देरी होइ गए। इहे अब्बे हमरहू कौनो देवरानी जेठानी रही होतीन, तब सब केहू मिलजुल के कमवा करवाए लेतीन, लेकिन रह गए हम सास ससुर के अकेल पतोह। यही से चाहे सवेरे उठी, चाहे देरी से उठी, कमवा करे के पड़ी हमही के। केह तो बाय नाय हमरे कि हमरे बदले आए कमवा करवाई जइहें। अरे बाप रे बाप, ई देखो तनी हमरे पतोहिया के। दिन इतना चढ़िया तो ई जाए के झाड़ू बहारू करत हईन। का रे पतोहिया, झाड़ू बहारू करे के इहे टाइम है? काहे, का होई गए अम्मा? काव का होई गए अम्मा? इहे कुल सहुरवा सीख के अपने नैहरवा से आए हयू कि जब दिन चढ़ी आवे तब अंगना और दुआर बहारो? सबके घरे भिनसहरवे झाड़ू बहारू होई गए और हमरे घरे दिन चढ़े झाड़ू बहारू होत बा। चार मनई देखिहें तो काव कहिहें? तूहें नाही, हम्मे कहिहें। इहे ना कहिहें, "आय बहिनी, तोहार पतोहिया कैसन है हो? दिन चढ़े उठ के झाड़ू बहारू करत है।" कौनो घरा ऐसन देखाए पैबू हम्मे कि दिन चढ़े झाड़ू बहारू लागत होए? ई का है? आपन घरा छोड़ के और केहू घरा चल के देखाए पैबू कि जेकरे घरे दिन चढ़े झाड़ू बहारू होत होए? का करत रहू इतनी देर से, जौन अब झाड़ू बहारू करत हयू? सोई रहे अम्मा। जानबे करत हयू, दुपहरिया में तनको आराम करे के मिलबे नाय करते। दुपहरिया खाए पी के सब केहू आराम करथिन। अब अपने घरा में इतना काम करे के रहत है कि तनको दुपहरिया में आराम करे के मिलबे नाय करते। उठी रहे हम सबेरवे, कमवा करे के तनी हम अस्कताए गए, सोचे ला तनी 5 मिनट और सोए लेई। उहे जब सोए के उठे तो देखत है 7 बज गए। 7 नाही, 8 बजत बा। लेकिन अम्मा, हम तो 7 बजे न सोए के उठे है, उ तो बतियात बतियात 8 बज गए। 8 बजे झाड़ू लगावत हयू, तब खनवा कब बनी? जात हई न बनावे, कौन कहिया बिहने सब केउ खाए लइहें, खइहें त 12-1 बजे, तब आगमय खाना बनाए के का होई? अरे गरमा गरम बनाइब, गरमा गरम खात जायू। अब का करबू, देरी से सोए के उठी हयू तो गरमा गरम बनाए के तो खिअइबे करबू, और तो कहियो गरमा गरम खनवा नाय खियावत रहिउ है। नाही, जैसे कि तनी मनी ठंडी पड़े लाग ना, तो अब से सोचत हई कि गरमा गरम खनवा बनाइब और गरमा गरम बनाए के सबके खियाइब। यही मारे देरी से सोए के उठी है का? तब तो लागत बा कि अब रोज देरिये से सोए के उठबू, तब ना गरमा गरम खनवा बनैबू और गरमा गरम बनाए के सबके खियैबू। और नाई तो का, यही मारे तो देरी से सोए के उठबे किहे है। वैसे बाकी के कुल कमवा होई गए बा, बस जल्दी से झड़ुइया लगाए देई, ओकरे बाद जाए के रखिया उठाए के चूल्हिया पोत देई, तब ओकरे बाद बर्तनवा माज ओज के नहाए धोए के तब खनवा बनावे बैठी। ना होई कपड़वा बाद में जाए के धोए फैलाए देई। बस इहे इतना तो करे के बा, बाकी के कुल कमवा तो होई गए बा। कुल कमवा तो करे के रही गए, तो तू किहियू का? झड़ुइया लगावत हई ना, अंगना बहारे, दलान बहारे, छत्ता बहारे, दुआरवा देखते हउ बहारत हई। कुल कमवा तो होई गए बा, का करे के रही गए? खाली रखिया उठाए के, चूल्हिया पोत के, बर्तनवा माज धोए के, नहाए धोए के खनवा बनावे बैठ जाइब। बस इहे इतना कमवा तो करे के रही गए। दिक्कत कौन चीज के बा? हम हई ना, ई तो नाय ना तुहे कहत हई कि अम्मा, हमरे बदले आज कुल कमवा तुही कई देव। अरे, हम खटे वाली पतोह हई, काम काज से जीव नाय चोरवते। एहमे कहे वाली कौन बतिया होई गए, उ तो हम अपने अँखिये से देखत हई। कुल कमवा कई के तनी जाए के जल्दिए से खनवा बनायू। अम्मा, पियजिया चूक गए बा, बतावे के हम भुलाए गए रहे, तनी पियजिया लाए देबू? जाओ, जाए के लइके आओ, तब तक हम झाड़ू बहारू करत हई। गइन का बूढ़ा पियजिया लावे? बाप रे बाप, केतनी झूठ बोले के पड़त है, चार ठो बतिया ना सुने के मारे। अरे सास के बने पूड़ी ननद के फूलवाड़ी, सास के बने पूड़ी ननद के फूलवाड़ी, सैया के बने कचौड़ी हो कचर दिन रात, सैया के बने कचौड़ी हो कचर दिन रात। मोरी अधियारी कोठरिया हो दिना सूझे न रात, मोरी अधियारी कोठरिया हो दिना सूझे न रात। देखत है उ बहिनी, पुड़िया कैसन डब डब फूलत बा। अरे, बनवे के तरीका चाही। अरे बाप रे बाप, घर में पूड़ी उड़ी छनात बा, खीरियो बनी बा, आलू दमो बना बा। तनी 1 मिनट रुको, दशहरा बीत गए, दिवाली बीत गए, छठ पूजा बीत गए, और तो कौनो त्योहारवा बाकी रह नाय गए। तब कौने खुशी में पूड़ी, आलू दम, खीर बनत बा? का रे ए भौजी, अब कौन त्योहारवा है जौन घरा में छनन मनन लाग बा? और केसे पूछ के बनावत है? दीदी, ना कौनो त्योहारवा है और ना केहू से पूछ के बनौते है। ऐसे आज पूड़ी, आलू दम, खीर बनवे के मन कहत रहा, सोचे लाव आज बनाए देई। का जब घर में कौनो त्योहारवे रही तबे पूड़ी, कचौड़ी, खीर बन सकत है, ऐसे नाय बन सकत है? यही मारे हमार भैवा घरा में ढेर ढेर सामानवा लाए के रखत है कि जब जौन मन कहे तौन बनाए देव, ना केहू से पूछे ना बताए, अपने मने से बनवे लागे। अरे, भाग मनाओ आपन कि सास सीधी पाए है, जौन तोका कुछ कहते वहते ना। कहीं हमरे माई के जगह दूसर सास पाए होती ना, तो झोटवा पकड़ के नोच नौते, जौन बिना पूछे बनावे चली है। तय तो हमरे समनवा दतवा चियार के हंसा ना कर, तोसे बताए देत हई। पड़ गए छोट भौजाई, यही से तोका कुछ कहत ना हई। कहीं बड़ी भौजाई होते ना, तो अब्बे देखाए देत कि ननद कैसन होत हिन, जौन बिना पूछे खनवा बनावत है। दीदी, ई कुल तोहरे लिए बनावत हई। 2-4 दिन के लिए नैहरवा आए हऊ, तो सोचे लाओ तनी कुछ बढ़िया तुहे बनाए खियाए देई। एही मारे ई कुल बनवत हई। अच्छा, त ई कुल तय हमरे लिए बनवत है, तब तो ठीक बा। देख, आज बनवत है तो खाए लेत हई, दोबारा से ऐसन गलती ना किहे। माई से पूछ के तबे कुछ बनाए। खनवा होई जाई तो बताए, आए के खाए लेब। तब तक हम जाई गौवा में तनी घूम टहरी आई। पता नहीं कब जइहें हमार ननदिया, जब तक इहाँ रहिहें, अपने मन से कुछ हम बनाए खाए नाय पाइब। सास बेचारी कुछ तो बोलबे नाय करतीन, ननदिया आए के बोलत है। बड़ी ननद हईन, यही से इन्हें कुछ कहत नाय हई। कहीं छोट ननद होतीन ना, तो अब्बे देखाए देत कि भौजाई कैसन होथिन। बाप रे बाप, अपने मरद के चोरी चुप्पे हम केतना पैसवा जुटाए लिहे। रोज अपने मरद के जेबवा में से 10, 20, 100, 50 निकाल लेत रहे, तब जाए के आज इतना रुपयवा जुटाए पाए। केतना बाय? 2910 रुपया। आय, ई के पूछिस हमसे? तू कब आयु अपने ससुररिया से? आए तो हई कलिहे, लेकिन ई होत का बा इहाँ पे? कहाँ का होत बा? कुछ तो नाही होत बा। उतना झूठ तो हमसे बोलिउ ना। अबहिने हम देखे है कि अपने मरद के पैसा चोराए के आए के इहाँ बैठ के गिनत रहिउ है। लाओ तनी 500 रुपयवा हमहू के देव। का करबू तू 500 रुपयवा लइके? एकरे पहिले 200 रुपयवा हमसे माँगे रहिउ, बिना दिहे चली गइउ अपने ससुररिया। पहिले 200 रुपयवा हमार लौटाओ, तब ओकरे बाद 500 रुपयवा माँगिउ। तब एकरे माने ई है कि बिना 200 रुपयवा लौटाए तू हमें 500 रुपयवा नाही देबू। कउनो सवाले नाय होते देवे के। तब ठीक बा, हम जाए के तोहरे मनसेधुआ से बताए आवत हई कि तोहरे चोरी चुप्पे तोहार मेहरारू तोहरे जेबवा में से 100-50 रुपया कइके चोरावत है। अरे देत हई, देत हई, काव चली हइउ हमरे मनसेधु से कहे। ऐसे कायदे से पैसवा दइ दिहा करो जेतना माँगा करी, नाही तो जनबे करत हिउ हमरे पेटवा में कउनो बतिया पचबे नाय करते। कहो ए चाची, कहाँ जात हऊ मूड़ खजुआवत खजुआवत? तू कब आयु अपने नैहरवा? चाची, कल्हिया आए है, वैसे जात कहाँ हयू? जात हई दुकनिया पर से तनी पियाज लावे, काहे कि पियजिया हमरे चूक गए बा। अच्छा, पियाज लावे जात हऊ चाची, जाओ जाओ जाओ। वैसे तोहार पतोहिया घरा में बाय का? नाही, हमार पतोहिया कहाँ बाय? उ तो चली गई अपने नैहरे। कहिया चली गए? अबहिन कल्हिया तो गए है, आए रहा ना ओकर भयवा, मोटरसाइकिलिया पे अपने बैठा के ओका लई गए। अरे हम तो सोचे नैहरवा आए हई, तनी तोहरे पतोहियो से भेंट कई लेई। यहाँ हम अपने नैहरवा आए, वहाँ तोहार पतोहियो अपने नैहरवा चली गए। चलो ठीक बा, फिर कहियो दोबारा आइब, त उही लागे तोहरे पतोहिया से भेंट कइ लेब। तब जाई, हम पियजिया लइके आवत हई। केतनी झूठ बोलत बा बुढ़िया। पतोहिया नैहरवा चली गए, तो पियजिया का करे लावे जात हईन? का खनवा अपने हाथे बनइहैं? अबहिने तो कुछ देर पहिले हम देखे है कि एनकइ पतोहिया दुआरा बहारत रही, लागत बा आज सोए के देरी से उठिन है। अच्छा, तो ई बात है, एह मारे झूठ बोलत हईन, ताकि उनके पतोहिया से हम लोग मिल ना पाई। तब चलो यही लागे, तनी हमहू लोग तीन में तेरा लगाए आई, यही मारे तो मिलही नाय देत रहीन। पता ना ई बूढ़ा कब पियजिया लइके अइहैं। जब कुल कमवा कइ लिहे, तो पियजिया बिना मसाला पीसे के अटक गए। एक तो आज वैसे ही सोए के उठे में देरी होइ गए, कैसो कैसो बहाना बनाए, तो बूढ़ा पियजिया लावे में देरी करत हईन। आज के तो हमार दिने खराब बा, पता नहीं केकर मुँहा देख के उठी रहे। इहइ देखो, चाची के पतोहिया घरा में बाए कि नाहीं? कहो ए भौजी, तू नैहरवा से कब आयु है? कहाँ हम अपने नैहरवा गए? लेकिन तोहार सास तो रहिया में भेटान रहिन, जात रहिन पियाज लावे। उनसे पूछे कि चाची तोहार पतोहिया घरा में बाय का, तो कहइ लागिन उ तो अपने भाई के साथे कलिहे नैहरे चली गईन। उ तो हई चोटिनिया बताइस ह, तब हम जाने है। सबके जनैबू का कि अपने मनसेधु के जेबिया में से हम पैसा चोराइत ह? कहत हई भौजी, तोहार सास तो बड़िए झुट्ठिन हईं। पता नाय काहे के हमार सास केहू से जल्दी बोले बतियाए नाय देतीन। उनके मना में डर होई कि पतोहिया केहू के पोल पट्टी ना दइ दे, यही मारे केहू से बोले बतियाए नाय देतीन। तोहरे सास से तो अच्छी हमार सास हईन, चाहे जेसे बोली बतियाई, कौनो रोक टोक ना है। और एक ठू तोहार सास हईन, पतोह के केहू से जल्दी बोले बतियाए नाय देतीन। पतोहिया के दिन रात कमवो में रेताए रहिहैं, और जल्दी केहू से बोले बतियाए नाय देइहैं। एक बात कही भौजी, तोहरे तो कौनो देवरान जेठान ना है, कैसे अकेले कमवा तू कइ लेथिउ? हमसे तो नाय होई। यही मारे न भाग के चली आइत ह अपने नैहरवा। ई का होत बा? यही मारे ससुररिया से भाग के नैहरवा आवत हियो कि दूसरे घरा में जाके कुटनपन करो? कहाँ कुटनपन करत हई? हम तो देखे आए रहे कि तोहार पतोहिया घरा में बाय कि नाही। तू तो बड़िए झूठी निकरियो चाची। हमरे लोग से कहियो तोहार पतोहिया नैहरे चली गए, अब आए के देखत हई तोहार पतोहिया तोहरे घरही में बाय। यही मारे तो तोहरे लोग से झूठ बोले रहे है, ताकि हमरे ना रहे पे आए के तोहरे लोग हमरे पतोहिया कनवा ना भर सको। इहे बताए होए कि पतोहिया घर में बा, काहे कि दुअरवा बहारत इहे हमरे पतोहिया के देखे रही है। चाची, बड़ी जल्दी पियजिया लइके चली आयु। खानवा अपने बनैबू न पतोहिया बनाई?